Бур ӵукнаен! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. 2 миллиард 700 миллион манетлы кулэстэмын шаерамы та ар ӵоже кутоно бюджет уксё. Со ласянь катэз юнматӥзы Кун Кенешысь депутатъёс. Коньдэт сярысь катэ воштонъёсты пыртон капчиен ӧз сётӥськы, но сыӵе куронъёс пуктэ туала улон. Уксёез шыръян сярысь Светлана Пикулева. Удмуртилэн коньдэтэзлэн тырмисьтэм люкетэз, дефицитэз, берло кӧня ке аръёс ӵоже катэн лэзем тужгес бадӟым лыдпусын возиськылӥз. Со табыш люкетлэн ог 15 процентэз. Элькунлэн пунэмъёсыз но арысь аре будӥзы. Быдэс кунысь экономика понна секыт вакыт вуэмен, югдур воштӥське. Москва улосъёс азе чурыт куронъёс пуктэ: дефицитэз ичиятоно. Сотэк федерал бюджетысь юрттэт уз сётӥськы ини. Нош элькунмы сотэк туннэ улыны уз быгаты. Чакламын вал, что толэзьлы быдэ бюджетэ лыктоз определённое количество уксё, и сое можно луоз направить карыны и заработной платае, можно луоз и кыӵе ке развитие но сётыны. Но али всё больше и больше кылдо долгъёс, и луэ, кызьы шуом, ручное управление. Правительство туннэ ачиз со уксёез кытчы кулэ, отчы келя. Элькун бюджетысь уксё кутон 2 миллиард 700 миллион манетлы кулэстэмын. Соин валче ӧжытгес уксё лыктоз сюресъёсъя фондэ, ичигес юрттэт басьтозы муниципал огазеяськонъёс. Но нимаз адямиез утись социальной ёзэтъёс исамын уз луэ, оскытэ кивалтэт. Озьы ик уз йӧтылэ гурт удыслы чаклам коньдонэз. Туэлы со миллиард 170 миллион манет чакламын. Лыдпус кылем арысен ӧз буды, сое висъян ёзэтъёс но ӧз воштӥське. В основном только несвязанная поддержка, не маски со на площадь, на гектар музъем вань, со ялзочки, кыӵе культураос вань, дунъёс пуктылмозы, басьтом несвязанная поддержка. Ну, собере йӧллы басьтом поддержка, со, конечно, тоже трос уг ни, то не йӧл дунэн усемен. Ну и вань на отын пӧртэм программаосъя, ну, со уже бадӟым сумма уг сёт ни. Юнматэм воштонъёсты лыдэ басьтыса, элькунлэн 2015-тӥ арлы бюджетэзлэн табыш люкетэз ог 53 миллиард манет луиз. Уже кутыны луоз 55 миллиард манетэз. Дефицитлэн быдӟалаез 2 миллиард 300 миллион манет кылиз. Сое кулэстон шаермылы федерал бюджетысь 4 миллиард манет юрттэт басьтыны луонлык усьтэ. Соин ик депутатъёс оско, сӥзьыл нош ик бюджетэ воштонъёс пыртоно луоз. Табере ини коньдон висъянэз будэтон понна. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 205 миллион манет пала висъямын луоз федерал бюджетысь шаермылы эмъюм басьтыны. Оглом Россиысь кивалтэт улосъёслы 12 миллиард манет коньдон висъяз, соин валче 13 миллион пала кунын улӥсьёс дунтэк эмъюм басьтыны быгатозы. Матысь нуналъёсы ини анай капиталысь 20 сюрс манетсэ сётъяны кутскозы. Инвожо кутсконлы Россиысь пенсиосъя фондэ 600 сюрслэсь трос куриськонъёс вуэмын. Коньдон ужпумъёсъя министерство фондэ нырысетӥ транш висъяз ни. Но коньдонэз басьтыны пенсий фондэ лыктоно ӧвӧл, уксё банк счётэ вуоз. Нырысетӥосыз пӧлын коньдонэз басьтозы ваньмызлэсь азьло заявление гожтэм муртъёс. Пусъём на, Россиын улӥсьёс оглом 2,5 миллион манет басьтозы. Коньдонэз сётъялозы на вуоно арын но. Ижкарысь автозавод Ниссанлэсь выль модельёссэ лэсьтыны кутскоз. Кыӵезэ уг на верало, ивортӥз вузкаронъя но промышленностья министр Олег Родионов. Али заводын Ниссан Сентра но Ниссан Тиида автомобильёсты бичало. 2015-тӥ арын 106 сюрс машина лэсьтыны чакламын. Ниссан сяна, со Ладалэн куинь пумо модельёсыз. Нош Глазовын кыр лыдӟиськон залъёс усьтӥськизы. Кар библиотекаос урамъёсы потӥзы. Отын лыдӟиськисьёслы книгаос но журналъёс сяна ӝӧк выл шудонъёсты но литература ӧръя викторинае пыриськыны ӵекто. Кыр лыдӟиськон залъёс вить интыосын усьтэмын. Играын бадӟым юбилейлы дасясько. Туэ каргуртлы 400 ар тырме. Пусъёзы сое 19-тӥ куарусёнэ. Юбилейлы эграос книга дасян борды басьтӥськизы. Пичи гинэ но паймымон Эгра. Пересьёслэн верамзыя, 500 ар талэсь азьло татчы куинь воршудъёсысь адямиос вуиллям: Эгра, Ворча но Порга. Дыръёс ортчыса кылем одӥгез — Эгра. Манси кылысь со кионлэн выжыез шуыса берыктӥське. Собере ини ӟучъёс вуэмен Эграез Игра шуыны кутскиллям. Таӵе но мукет тунсыко веранъёсты выль книгаысь шедьтыны луоз. Со бордын историк Иван Шкляев тырше. Юрттӥсько быдэс ёросэн. Туннэ нуналлы вань уж компьютерын гинэ ай, но пуштросэз тодмо ини: книга куинь люкетлэсь луоз. Нырысетӥез люкет — исторический экскурс, шуом. Кыкетӥез люкет — возьматэмын луоз предприятиос, организациос. Куинетӥез люкетаз возьматэмын Игра ёросын, Игра посёлокын вордӥськем но улӥсьёс, поэтъёс, самодеятельный поэтъёс. Но ми малпаськом, со интересно луыны кулэ кадь. Книгае историен герӟаськем туж трос тунсыко учыръёс пыртэмын луозы. Одӥгез тужгес данъяськымонэз — «Дозорной» книгаысь люкетъёс. Соос 1615-тӥ арын Алексей Жемчужниковен гожтэмын вал. Авторлэн верамезъя, со дыре Эграын 16 гинэ коркаос сылӥллям. Со дыре смутное время только-только быре вал, центральной властьлы кулэ вал коньдон, хозяйствоез бы ӝутыны, и учконо вал, а кытысь налогъёс басьтозы. Вот, сыӵе специальной экспедициос организовать кароно вал. И со «Дозорной» книгосъя нырысьсэ, может быть, Эгра палъёс и вообще удмурт палъёс пыризы бадӟым русской историе. Книга бордын уж куинь ар пала кыстӥськиз. Нырысь кулэ луись материалъёс бичамын вал. Табере ини соосты тупатъян-радъян борды басьтӥськизы. Книгалы презентаци куарусёнэ ортчытозы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вашкала удмуртъёслэн «Чакара гуръёссы» фестиваль ортчоз 27-тӥ инвожое Башкириын. Туэ со Калтаси ёросысь Большой Кача гурт вӧзын радъяськоз. Фестивале 13 улосъёсысь 30 пала коллективъёсты но Эстониысь куноосты возьмало. Вераны кулэ, туэ фестиваль куатетӥзэ радъяськоз ини. Азьвыл со Удмуртиын ортчылӥз, туэ нырысьсэ Башкириын. Фестивале люкаськемъёс тодматскыны быгатозы вашкала удмурт кырӟанъёсын, эктонъёсын, сям-йылолъёсын. Фестиваль улсын ик удмурт лулчеберетэз но кылэз утён ужпумъёсъя кенешон радъямын луоз. Аспӧртэм арт-объект. Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка гуртын школаын дышетскисьёслэн суредам портретъёссы кенер вылын. Сыӵе кузьым пиналъёслы лэсьтӥзы Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь нюлэс возёсъя факультетысь студентъёс. Это Карепанова Аня. Так, аплодисменты. Таӵе аспӧртэм кузьым Селычка школаысь укмысэтӥ классэз йылпумъям дышетскисьёслы гурт удысъя кун академиысь студентъёслэсь. Студентъёс суредазы 18 пиналъёслэсь тусбуйёссэс но котькудӥзлы кузьмазы. Та суредъёсын пулъёс аспӧртэм кенер кылдытозы, кенералозы нюлэсэ мынон сюресэз. Нюлэскез мед утёзы, тань та нылпиослы али кузьмазы дружеский шарж. Со шуэмын, нюлэскез мед утёзы, малы ке шуоно лесохозяйственный факультет, ми же адӟиськомы, али туж трос пожаръёс, нюлэсъёс быро ни. Татын но медаз луы сыӵе учыр. Данил Дерендяев портретэн пулзэ ачиз кортчога, арт-объектлы шумпотэмзэ уг ват. Мне понравилось очень, как сделали, только чуть-чуть не хватает. Что не хватает? Веснушек. Никто не будет у нас портить. У нас как бы серьёзно относятся к этому. Кенерам сюрес нуэ Селычка вӧзысь нюлэскы. Со интыез академиын дышетӥсьёс но студентъёс турмаршрут выллем лэсьтыны малпало. Отын пӧртэм арт-объектъёс луозы на. Проектсылэн нимыз но вань ни: «Инмар парк». Азязы пуктэм одӥгез ужпумзы — тэлез утён. Туж тунсыко, милем со яралоз, милем со, как бы сказать, достопримечательность будет нашей Селычки. Мыным потэ, ваньмызлы яралоз, как бы особенно пиналъёсмылы. Ветлозы всё равно и как бы, ну, чебер, чебер улыны кулэ. И мон малпасько, азьланяз но та эшъяськонмы, эшъяськон ужмы золгес но юнмалоз сельхозакадемиен. Эшъяськон кенер — студентъёс но школаысь пиналъёс куспын нырысетӥ вамыш. Али кенер 18 пулэсь кылдытэмын. Бӧрысь сое мукет суредъёсын йылтыны малпало на. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Уваын дышетскисьёслэн спортъя 17-тӥез фестивальзы усьтӥськоз. Отчы элькунысьтымы 1000 пала егит спортсменъёсты возьмало. Фестиваль ньыль нунал ӵоже кыстӥськоз. Огъя кужымзэс мертаны 34 командаос Увае лыктозы. Нылпиос капчи атлетикаен, волейболэн, баскетболэн, мини-футболэн, лаптаен ӵошатскозы. Со сяна, нуналлы быдэ егитъёс понна эктонъёс, пӧртэм адӟытонъёс, мастер-классъёс радъямын луозы. Нош 26-тӥ инвожое нимысьтыз рок-концерт ортчоз. Отчы Ижкарысь кырӟасьёс ӧтемын. Та дырлы ваньмыз. Выль нуналлэн валтӥсь тодметъёсыныз тодматом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.